हे बाबू, यक्कै ठो मेहरारू हमरे है, तोहरे जैसे प्रयोजन खतम होइ जाए, तत्काल लाय क छोड़ जाओ हमार भैया। तोहरे हम हाथ जोड़ित है, एक तो जाड़े के सीजन चलत है और ऊपर से यक्कै ठो हमरे मेहरारू है, बहुत ज्यादा मुसीबत में हम आए जाब। कहा मानो हमार लाल, तुरंतइ लाय क छोड़ जाए तू, हमें फोन फान न करे के पड़े बहुत ढेर। बाय मौसिया, सबके एक्कई मेहरारू होत है, केहू के चार छ ठू थोड़ा होत है। जब होय तब बिना मतलब के बात करत रहबो। हमरे जैसे खतम होय प्रोग्राम, लाइ क छोड़ जाब तू, अब जाए दियो, हमें बहुत देर होय ना, अब ठंडी बढ़ जाई। भैया, बहुत क्रांतिकारी परा है, जे दु चार छ ठू पाले हैं, उनके कुल मेर मा चल जात है। हमार हिसाब किताब यही मेर है। तू अबहीं लड़िका हो, समझते हो हइये नाहीं, बिना जरूरत के खाली बात करत हो और कुछ नहीं। या सही फलाने, की जात जवाब कर कच कच न किहो, का बताई देत है। जब उनके प्रोग्राम खतम होइ जाई, हम अपने चली आई। वहाँ घर बैठा बैठा नहीं जाए, क्या ना? जवन जमाना आइ गा है कि कौनो भरोसा नाहीं कीन जा सकत, ठीक है? और मेहरारू का लइके तो हम अपने परछाई प भरोसा नाहीं करी, दुसरे कौन बात कही, हम कह देई। तू आखिर चाहत का हो? दो चार बिसेरी सुनाई देई जात जवाब तुम्हें, तबे मनबो? चुप्पे जाओ, घर में बैठो, हमार जब टाइम लागी तब चली आइब हम। तू तो गजब मनई हो, हो चैतू। दुओ परानी चौबीसों घंटा तित्तिर घत बाजत रहत हो तू। यक्को मिनट तुहे कबो हम सहूलियत से बैठा नाई देखेन। 2 दिन खती जात बाटी तो मार रोए डारत हो तू। अरे जाए दियो, काज प्रयोजन ठना है तब तो जात बाटी। और समय पर चली अइहैं, तुहे कहे कौनो जरूरत नाई है। आखिर रहिहैं लौट के तो बजबे करबो हिया, और कुछ करबो हइये नाई तू। हम तित्तिर यस बाजी चाहे कौवा यस बाजी, तुहे कुछ समस्या है यसे? हमारी निजी मेहरारू है अपनी, वसे हम 24 घंटा 30 दिन बाजी, हमें वही में सुकून मिलत है। तो तुहे कौनो समस्या है भैया कि बाजे लड़े खातिर तुमसे दरखास्त देक पड़ी हमें? या सही चिरौंजी भैया, बिना जरूरत के बीच में न पड़ो, हमार आपसी मसला है, एका सुलटावे दियो। अब्बे जाए, वहीं के निपटाए दे, हम फिर वैसे खंजड़ी बजाई तो मने तू हमार साथी होबो? हाँ हो चिरौंजी लाल, जैसे 38-39 साल तक जब झंखिन है तब चैतू क ब्याह भय है। और अब वह कौनो रिस्क नाई लेन चाहते, बिल्कुल सही सोचत है, यमहन वनके कौनो कसूर है नाई, हमें लागत है। भैया चैतू, तोहार आपन निजी जिंदगी होय, निजी मेहरारू होय, जस तोहार हिसाब किताब बैठे तस करो भाई। अब ऊ कुल तो कुल मिलाइ ठीक है काका, लेकिन हमार अनुभव ई कहत है कि अपने मेहरारू के जे बहुत ढेर चौकीदारी करत है, बहुत ढेर रखवारी करत है, तही क मामला गड़बड़ात है। और देख लो मेरचुआ के, उहो वैसे रहा, हरदम पीछे लागे रहा है 24 घंटा। और अंत में का भय, कुल जानत है, कुछ कहे तो है नहीं। अरे शुभ शुभ बोलो भैया, शुभ शुभ बोलो, नाई तब जीव के कमजोर मनई है, अब्बे कहूँ मामला खराब होइ जाए तब तोहरेन मूड़े माथे कुलिया गिरी। तब कहो चैतू भैया, जब तुम्हें मामला कुछ खतरा ही दिखाए पड़त है, तब न होय तुहू चला जाओ, मोटरसाइकिलिया तो लइके आइन बाटे। तब चाहे दुई रोज रहे, चाहे 20 रोज रहे, सथवे रहबो, आपन देखभाल कीन किहो, जब नाई तोहार मन पार बाटे तब। यका तो हम पहलवे से चाहत रहन काका, लेकिन ये तैयार ही नाई बाटी हमें लइके जाए खातिर, यही से इतना तकलीफ है हमें काका। नहीं, हम एन्हे लइके नाई जाब। मूड़े में क बार हइये नाई है, कुल लड़के मौज लियथे, टकले मौसा, टकले मौसा कुल कहत हैं, हम एन्हे लइके नाई जाब। जब ये कहत हैं तब हम चली जाए, बस। अब हे फलाने, चुप्पे जाओ, घर में बैठ जाओ शांति से, ठीक है? नहीं अब्बे तुम्हें मनई बनाए तब जा रहे। अब यह सहे चैतू, करेजे प धइ ले पाथर। अब कौनो में संतोष करो, दुइये रोज के बात है, तिसरे रोज फिर लौट के आइ जइहैं, काहे चिंता करत हो यार? अब ना संतोष करब तब का कइ लेब, तुहीं सब बताओ, मने कुछ हम बिगाड़ लेब? जब जहाँ कह मन कहत जाए का तब जाए। दयू रोजी न करे, जाड़े के दिन में मेहरारू कहूँ पठावे के पड़े, लेकिन अब भाई काज प्रयोजन ठना है, ना पठैबो तो तोहरे घरे के आई? हालव न चैतू, संतोष करो। या सही चैतू, ले आओ लकड़ी वकड़ी, आग जलाओ, कौरा बारा जाए, बढ़िया बैठ के तापी तीनों जने, और थोड़ा गंजी लाए बाटन, उहो मंगाइत है, यहीं भूज के प्रेम से खावा जाई। हमरे सबके साथे रहबो, प्रेम से दो रोज कट जाई, तुम्हें पता ही न चली, ठीक है? जियावन भैया, अब न रो गाओ, जब तोहार धन होत तब तुम्हें छोड़ के ना जात हो। जैसे गाँव में बहुत जने रणुआ बाटे, जकरे नाई मेहरारू है, ते का जीत नाई है? बौरहपन वाला काम करत हो। ढेर रोइबो गइबो, कहूँ तर तबियत खराब होइ गई यही जाड़े में, तो झेल जाबो भैया। या काम करो, करेजे पाथर धइ लियो और संतोख करो, जानो, रोए गाए कुछ न होइ, बताए गए बाय का। जैसे पहले काका, का खातिर कौनो चीज के कमी नाई करे रहन, मुँह से निकरे क पहले हाजिर कर देत रहन हर चीज। अब यही जाड़े महिया हमरे चुतरे प लात मार के लड़कन का बनियावा कह के हमरे चली गए, पलेर क बानर होइ गएन हम। तब का करी, कुल वह बतिया हौल हौल हमरे आवत है, कब भुलात नाई बा, यही नाते बैठा रोइत है। ऊ कुल बात तोहार ठीक है जियावन, तू पलहरे क बानर होइ गा, मेहरारू चली ग, तोहार कुल समझे में आए, लेकिन ई नाई समझ में आए कि तू ओझा गुनिया के चक्कर में पड़ेव काहे का, हैं? केउ नीकौ मनई ओझा गुनिया बनत है, जे सारे कुल इल्लिम से हार चुका रहत हैं, एकदम उनके कौनो राह नाई बचत, तेई ओझा गुनिया होइ जात है। तो तू उनके समाने आपन मेहरारू पठयव काहे कहिया? हमरे तो यह नाई समझ में आवत है। बताओ, एकर कुछ कारण हुआ जैसे तो हमें बताओ। अब चिरौंजी बाबू, तू तो कुल जानता है यार, हमरे तो बड़े चार बिटिया भई, बेटवा हुआबै न किहिन कौनो। तब यही लालच में हम आइ गएन कि जैसे एक ठू बेटवा होइ जात तो हमरो कुल खानदान तनका चल जात। सब ताना बोली सुनावत रहा तमाम, यही मारे वका पठाएन रहा। हम का जानी सार उ इतना भारी हरामखोर निकली, लइके हमार मेहररुआ चंपत होइ जाई। उ जरूर कुछ उपहार इल्लिम कीस, दुआ भभूत दीस, तबही वकरे फेर में पड़ी है। नाई हमार मेहरारू बहुत नीक रही भैया। तू हव एक नंबर के गदहा बौचट मनई, तब तो दिन देखे के पड़ा है तुहैं। हाँ, मने बताओ, एका कौनो फर्क रह गवा बिटिया बेटवा महिया अब? अब बिटिया कौन बेटवन से कम बाटी, जौन तू नौटंकी पेले हो? मारे सत्यानाश कर लिहो तू अपने घर का, पूरा परिवारवा चौपट कर डारे बैठे बैठाए। अब उ कुल चाहे जवन हुए काका, लेकिन समाज, दुनिया, गांव, दिया सब बेटवन का ढेर तरजीह दिया थय। हमरे तोहरे सोचे कहे थोड़ा कुछ हुआ थय, आखिर हमार पानी धानी के चाहिए? बताओ, हमरे मुंह पर आग धरे खातिर एक ठू तो आदि औलाद होहिन का चाही, वही मारे हम फेर में परेन, नाई हम पागल बौराहा थोड़ा हन, पढ़ा लिखा आदमी हन। तो कहो ससुर बौचट मतिमंद, जब तू पढ़ा लिखा गवर्नर बाट्यो, हाँ, कलेक्टर हो तू, तभी नाई जान पाव रहा कि बेटवा बिटिया भगवान के देहे हुआ थय, ओझा गुनिया गढ़ के डार देहैं? कहे नहीं बतुआए बिना मतलब के, चला जाओ निगाह के सामने से, नहीं मार देब भद्द से गिर जाबो अबहिन। तनका ठंड राखो यार चिरौंजी लाल, ओकरे ऊपर बेचारे के गाज फाट पड़ा है। बताओ, यही भयंकर जाड़े में एक तो मेहरारू छोड़ के चली गए है, ऊपर से तू मारे पीटे के बात करत हो। कहूँ कुछ कइ धइ लीस यहि महिया तो के चार ठू बिटिए कौने राहे जइहैं यार। तनका ठंड राखो, प्रेम से बात करो भैया। का करी काका, पितकोप लाग जाए, जैसे केउ गंवार होए, अनपढ़ होए, जाहिल होए, उ यह मेर काम करे तब तो चलाऊ है। यह ससुर पढ़ा लिखा ग्रेजुएट मनई, अब ये ओझा गुनिया के चक्कर में पड़ के मारी सत्यानाश कइ लिहिन, तब इन्हें काव कही, दुआ देई हम? अब चिरौंजी बाबू, तोहार जवन मन कहे तवन कह लियो। अब तो बगद गबै कीस कुल हमार। बगद के पहिले केहू क अकिल नाई काम करत। जब बगद जात है तो 75 जने दिमाग देवे वाले मिलत है। अब राम जियावन, जौन होइगा तौने माटी डारो। हमार कहा मानो तो यह काम खाली तू करो। तोहरे चार बिटिया भगवान देहे बाटे सुन्नर सुन्नर, वन्हे पढ़ाओ लिखाओ, शिक्षा दीक्षा वनके पूर करो। वही तोहार कल्याण करिहें, वनही के किहे अब तोहार उद्धार होई। मेहरारू जब तोहार नीक होत तो ससुरी अहमियत तोहें पिछाड़ी लात मार के भाग जात। ना, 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 हम तो एका मनते नाई हन, ठीक है? हाँ भैया जियावन, पलई काका बिल्कुल सही कहत बाटे। बिटिया बेटवा में अब कौनो फर्क नाई बा। जब वन्हे अच्छी शिक्षा और अच्छी परवरिश दइ लइ गयो तू, तो संसार में तोहार नाव रोशन कर देहैं। बिल्कुल एका बात अपने मन में ठान लियो, मेहरारू के जाओ भुलाए और अपने बिटियन पर ध्यान दिए शुरू कर दियो। ठीक बाय पलई काका, अब मन मजबूत कइ लेबय हम, वह जाए ओझा गुनिया के साथे मौज करें और हम अपने काम में लागी थे आज से। अब का तू आल्हा गावत हो? हाँ, नाई समझाएन तुहे? 100 दफा से ऊपर तुमसे कहेन भैया हो, जींस वाली मेहरारू से बियाह ना कर, ना कर, खतरनाक हुए थी, ठीक है, परेशान कर डरिहै, लेकिन तब तू बौरान रहो, तोरे सेखी उधिरान रही बहुत ढेर, नाई हम बियाह करूंगा तो जींस वाली मेहरारू से बियाह करूंगा और केहू से करूंगा ही नहीं। मने हम समझाएन, हमरे दादा तुहें बैठाए के चौथा या रटाइन कि भैया हो, सलवार सूट वाली कौनो बिटिया देख के बियाह कइ जाई ढंग से, उआई बनाई खवाई अपन आराम से, गाहे बगाहे गोड़ मूड़ तोहार मीज देई, लेकिन तब तोहरे ससुर नहीं के बौराहपन सूझा रहा। अब तू धंसो सार, जाओ जवन मिल गए वही साथे झियलाओ तू नीक के। हमसे जादा बतकही बिना मतलब छांटे तो मल्ला ठिन तोहार हम चरसा निकोल देब ससुर, भाग जा सोझे। का होइ गे राम खिलाड़ी, लड़के सज्ञान सरिष्ठ होइ जाए तब उनसे बहुत दोस्ताना व्यवहार रखे के चाही राम खिलाड़ी। कई दफा तुहें समझावे के पड़ी यार, जैसे सरिष्ठ होइ गे, सज्ञान, इनका बियाह होइ गे। झोंकू भैया, का होइ गे, काहे इतना दुखी है तू? जैसे अपने दादा के बात पे न जाओ तू, हमें बताओ का तकलीफ है, बोलो। तकलीफ का होई पलई काका, यका सारे कहिया समझावत समझावत परेशान होइ गए कि तैं जींस टी शर्ट के पीछे ना भाग। गांव देहात के कौनो ठीक शरीफ लड़की देख के बियाह कैले, लेकिन ई सार जींस के पीछे बौरान है, पागल भय रहा एकदम से। अब जींस वाली मेहरारू ला घर में कइ दीन, पूछो तू ही पूछो, हम तो का पूछी एसे सार से, हमार तो वैसे खोपड़ी सनकी रहत है इनके हरकत देख के। तो बिना बोले जान कैसे मिली झोंकू, का तकलीफ है? जैसे मेहररुआ तो आइन गए, अब जौन तू चाहत रहो तोहरे मन मुताबिक आइ गए, एकदम मन माफिक है, तो अब का कष्ट है भैया? का बता दी का तकलीफ है, हमरे कष्ट के कौनो ओर छोर नाहीं है। उ जींस पहिरे रहत है, जींसिया में बेल्ट लगाए रहत है। दिना भरे में चाहे जब ओका कौनो मौका मिलत है, कुछ उ पाय जात है पकड़े, निकाल के बेल्ट सड़ाक सड़ाक चार पांच बेल्ट मार देत है। बहुत परेशान हन हम। कौनो मेर हमार पीछा छुड़ाय देत, जब बेल्टवा ओकर हट जात जींसिया मा से, तब हम्मे कुछ राहत होइ जात। का बेलना चौका कुछ हेरहिन का नाहीं है, हरदम हरबा हथियार सथवे रहत है ओकरे। ई तो गजब के आफत तू पाल लिहो हो झोंकू, जैसे बिना बेल्ट के जींसिया टिकबे न करी, सरक जाए तो और आफत होइ जाए, तो गाँव महिया नई कहानी शुरू होइ जाए। और यस है भैया, कौनो मेर तोही कहिया एका आपन कंट्रोल करे के पड़ी, कुछ एकर और रास्ता निकालो तू। जानो। हमरे तो समझे में ना आवत, काहे से यह मेर के पाला कबो हमार परा नाहीं केहू से, काव कह जाई। ई तो बड़ा भारी कष्ट होइ गा झोंकू, बेल्ट जहाँ परत होई तहाँ चपक लागत होई यही जड़वा महिया। सुने रहा हमहू, कुछ मनई बताइन रहा, लेकिन अब हमरे तो समझ म ना आवत का कीन जाए एकरे खर्ती। नीक है के सारे क साथे ऐसे होए, यही मेर का नहीं मिलत रहा ससुर कहिया। जब कहा सुना केहू मनबे न करबो, तब यही कुल झेले क परबे करिए। झेला बैठ के, हम का करी ओ महन? राम खेलाड़ी, यह मेर न बोला, तुहीं कुछ समझाए बुझाए दियो। जैसे पतोहिया तो तोहरे होए, लड़िका तोहरे होए, समझाओ पतोहिया कहिया कि यह मेर न करे, बेल्ट वेल्ट से न मारे भाई। कलाई काका, हमरे बस के है नाहीं, का तुमसे कहि जाइ, इनके मेहरारू जतना भाषा बोलत है, ओ महन आधा से ढेर अंग्रेजी बोलत है। अब हम हन करिया अच्छर भैंस बराबर, हमरे बहुत ढेर समझ म ना आवत ओकर बतिया। का कहि जाइ, उ सरकारी मुलाजिम के बिटिया होए, शहर कहर मा रही है, आपन वहीं के बोली बानी, वहीं के रहन सहन कुल सीखे है। हम यह पचरा म परा ना जात, आपन इज्जत है अपने हाथे। यनसे हमार यक्के कहब है, जैसे दो चार साल आपन झेल लेव। जवन बेल्ट वेल्ट मारे, तवन या तो सहो, अब या तो घर छोड़ चला जाओ कहूँ विदेश कमाओ-माओ, वहीं बैठ के आपन चला आओ मौके पर। यहाँ लड़के बच्चे एक ठो दो ठो हो जाइहैं, तब का उमिरिया भर तोहे बेल्ट से मारियो? जब तक मारे पीटे, तब तक तू यहाँ रहबे न करो। हमार कहा मानो, यही महिया गनीमत है। ई तो हम पहिले से सोचे रहे, लेकिन उ जाए दिए तब ना, घरहू से निकरे पाबंदी है हमरे। खाली वह जब का बजार बजार घूमे के होत है, टिकिया फुल्की खाए के होत है, तबही हम्मे उ साथे लइके निकरत है। का करी राम? अब का न करो, रोए गाए कुछ फायदा है नाहीं, झोंकू। यस है कि तो भाई कौनो गलती करो ना, जतना उ कहे वही हिसाब से चलो। और कि तो छटक के भाग लेके प्रैक्टिस कर लो। जब तक बेल्ट वेल्ट निकारे, निकालत में कुछ टाइम तो लागी, तब तक सर से सरपट भाग लो तुरंत। बेल्ट के पहुँच म न आओ, तो बेल्ट ना लागी, समझो नाहीं समझो? अरे तो चिरौंजी काका, लौट के घरही तो आई, कि जाए कहूँ हम बस जाब? उल्टा पलटा बात बतुआत हो। हमें लागत है अब साधु होइ जाए क परी, सरंगी उठाए लेक परी यह मेर मा। ठीक है, कि तो तोहरे सब हमार कुछ बचत ही है, जब कौनो रस्ता निकाल दियो, नाहीं तो हमरे आगे अब कौनो राह बचा नाहीं है। हम सरंगी और खंजड़ी जल्दी खरीद लिया, उहे बजाइब औ भीख माँगब यार बार घूम के। भैया, यक्के रास्ता बचत है, दु तीन ठो आपन इनर उनर पहिरे रहो, मोट कपड़ा तनका, स्वेटर फ्वेटर, आ जड़वा भर तो खैर नाई चोट वोट लागी। अब गर्मी आई तब देखा जाई, कुछ राह और सोचा जाई। अबहीं जाड़े में बचत खर्ती तो दो ठो इनर, एक ठो स्वेटर, यका बिल्कुल एकदम साटे रहो हरदम कि बेल्ट परे तो कम असर करे, ठीक है? तब तक हमरे सब कुछ राह निकालत है, कर यह करो। तुमसे सबसे ढेर होशियार है, ठीक है? तुमसे सबसे 100 गुना ढेर होशियार है। कपड़वा हमार उतरवाइ के मारत है तड़ाक तड़ाक बेल्टवा से। जब हम कुछ नाहीं राह पाएन, तब अपने दादा क लगे आएन, जाने रहे हो। भैया, जब बखरे मोड़ परि गा है, तो पहरुआ कौनो गलती नाहीं है। एक काम करो, बखरे वही गोड़े परा रहो हरदम 24 घंटा, गलती करबे न करो कि ओका बेल्ट निकारे जरूरत पड़े। और कौनो राह नाहीं, मेहरारू तोहार होए, झेला झंखा तुहा है। अब भाई, जब कौनो राह छोड़बे न किहिस है, तो आपन गलती करबे न करो, बेल्ट उतरबे न करे, ना बेल्ट उतरी, ना मार पड़ी, ठीक है? जा भैया, जा, जा, रामे मालिक है तोहार। तुहे तब जींस वाली मेहरारू चाहत रही, अब जींस से तुहे अलग तकलीफ है। अब के जाने, वही भगवान तोहार रक्षा करें। अरे गोगे भैया, तोहरे बेटवा भ है यार, तुहे नाचे कूदे के चाही, तेका माहौल बनावे के चाही नीक, तब तू हियाँ मुँह लटकाए काहे क बैठा हौ यार? हाँ भैया गोगे, चिरौंजी बाबू बिल्कुल सही कहत बाटे। जैसे बियाहो तू सेटिंग म कइ लेहे रहो, केहू क बराती जाए क मौसर न दिहो, अपने बियाह के लइके चला आयो। अब बेटउआ होइगा तो वहू म कुछ नहीं खर्च करबो, यह मेर नहीं चली। ई बात बिल्कुल पसंद नहीं है। चल के हम सबका लड्डू खवाओ, और कुछ नहीं जानित हम। ए काका, जबरदस्ती चिकोटी न काटे का बताए देइत है। वह लड़िका के रंग रूप, सकल सूरत, कद काठी हमसे मिलता ही नाहीं। उम्मीद के एकदम खिलाफ डिफरेंट लड़िका पैदा भा है हमरे घरे। हम वइसे पहिलेन से परेशान हैं, अउर चिकोटी काटबो तो ठीक न खाई, नाग सोए रहा है, ओका सोए दो इज्जत से। ए गोगवा, जे तैं मुँहा बंद कहे रहौ सारे, अपनेन मुँहे आपन ना तमासा बनाइ दे गउवाँ भरे मा। ना जौनेन गल्ली म निकरबो ना सार, सब तुहे पदियाई, पोर्राई मनई होइ जाबो, गाँव म रहब गाढ़ होइ जाई तोहार। बप्पा, ऐसा है ना कि हम जियत माछी नाई लील पाइब, चाहे इज्जत हो, चाहे बेइज्जती, हमें ओकर कौनो परवाह नाई है। तोहरे सब यहाँ से चला जाओ, हम केहू बोलकारा नाई चाहित, और ना केहू हमें बोलकारे। हम बैठ के सोक मनाइत है, सोक मनावे दियो हमें। रे सारे, तो ओमहन अब केऊ का करे? हम थोरो हेर के तोर बियाह किहेन ना, तैं अपने अरइया लइके आइस है, तो अब जौनी मेर है, तौनी मेर ओका ओढ़ो बिछाओ। जौ हमार इज्जत नीलाम करे क कोसिस तू किहौ गोगे, तो तुहे कइ दिया बेदखल, भीख मंगबो सार भीख। चलई भैया, तोहरेन सब एका सारे क समझौते हो, नाई सार लागत है कौनो दीन म ना राखी हम्मै अब। नहीं राम पदारथ भैया हो, एका सहूलियत से समझाओ। नहीं, मामला बड़ा गंभीर देख पड़त बा। जैसे जब मेहनत करी मुर्गा और अंडा खाई फकीर, तब मुर्गा का तकलीफ होई। हाँ भैया राम पदारथ, जैसे ही धोखा तो हुआ, बहुत करिया धोखा हुआ ई कुल। यह कुल मामले में तेका बुद्धि विवेक ठंड करके तब बात कीन जात है। दूसरी बात गोगे भैया हो, जैसे जरूरी नाई है कि लड़का का शकल सूरत बापन से मिला एकदम से हूबहू। होत है, थोर बहुत डिफरेंस होइ जात है भैया। यका कुल इहै मानि के संतोख कैले है, ढेर भलाई है। नहीं, नहीं काका, थोर बहुत फरक होत तो हम का कहबे न करित, हमहुँक भगवान बुद्धि देहे हैं, लेकिन ऊ आधा तित्तिर आधा बटेर, वका हम मनबे न करब कि ऊ हमार लड़िका होइ, हमें थोरा होत है कुछ। गोगे भैया हो, अब तू मानव तो मानव, और ना मानव तबो मनबे करो भैया। यस है कि जइसे साल भर एक दिन बीत गए, मेहरारू लाए तुहैं, तो अब करेजे प पाथर धइके वका संतोख कैले हन भलाई है। वह लड़िका का मानव, महा सुख से जिंदगी बसर करो। एकरे अलावा तोहरे बस का कुछ नाई है। अगर तू कुछ करे के कोशिश किहो, तो खाली छीछालेदर होई और कुछ ना होई भैया। काका हो, वइ सब हमें मार पीट के जबरदस्ती हमार बियाह कर देन रहा, जानो, यही से हमरे दिमाग में ई कुलबुलात है वहीं तक। तो हुवाँ रतिया में 12 बजे उनके घर में घंटा हिलावे गए रहा ससुर, नहीं काहे तू गयो? तब तो वइ सब बियाहवा कइ दिहिन, अब कइ दिहिन है तो वका ससुर संतोख करो, चुप्पे बैठो, जानो। ढेर नौटंकी करम बजबो तो ओकरे तीन चार भाई हैं, कुल तड़ीपारे हैं, मार के गुड़िया कइ जाए यही मोहरा पर यहाँ, बस सारी सेखी तोहार बहिरे निकल आई। यही कुल खरती तो हियाँ संतोख मारे बैठा है चुप्पई, नाहीं कुछ करित भाई, नाहीं अब तक पता नाहीं का कइ डारे होई, चला जाओ यहाँ से, बस यही मलमल साथ है। हाँ, यका कहव तब ठीक मानी हम। तब तबलदार भैया, नतिया भय तोहरे घरा न होइ, तोही मिठइया खवाए देतेउ थोरइ। चलो भैया, का करब न खवाइब। तब चलो पेलई बाबू, तुहू चलो बैठो, कुछ मर मीठा खाए लियो आपन। यह ससुर तो जौन किहिन तौन कइ डारे बाटे। पंडित जी, का हाल चाल है? ठीक बा पेलई भैया, सब परमात्मा का जय जयकार है। चली थे कथा सुनावे खतिर। कथा वार्ता तो खैर तोहार कमवे हुए सुनावे का, लेकिन एक बात तुहसे पूछबे रहन पंडित जी। हाँ, हाँ भैया, बिल्कुल पूछो। जैसे ई बताओ पंडित जी, यह पूरे इलाका के बियाह गवन तुहीं करावत हो, जेही तुहसे भेटाए जाए यह मेर के ख्वाहिश लइके, तेही का कौनो न कौनो जतन लगा के गोंवठ डारत हो तू। तो ये अपने बदलू के उपरा ध्यान काहे नाहीं दियत बाटो पंडित जी? जइसे 35 साल से फाजिल होइ गए इनके उमिरिया, अब यनहू के ऊपर कुछ नजरे इनायत फरमाए दियो कि जब अपने मोर्चा लइ लेहैं तबे तोहरे होश आई पंडित जी। अरे नाहीं, नाहीं चिरौंजी भैया, यस कौनो बात नाहीं है। असल में बदलू हमरे मंगली पैदा होइ गए रहे, त यनकै जोग कौनो लड़किनी से भिड़ते नाहीं है। का करी, हमहू बहुत परेशान हन ये बतिया के लइके। पंडित जी, ई तो बड़े ताजुब के बात है भाई, तोहार आपन निजी लड़कवा मंगली पैदा होइ गए रहा। ई तो बड़ा भारी लोप होइ गए पंडित जी, जैसे पूरे इलाका के मनई आपन शुभ साइत तुहसे बिचरुआवत है। गउवा के मनइवा तो खेते में बिया बिजौली डारे जात हैं, तबो तोही से पतरा खोलावत हैं। और तू अपन सैतियम पोथी पतरा नाई देख पायो। मतलब, ई तो बात हमरे समझ में नाहीं आए पंडित जी, काव कह जाइ। नाहीं, नाहीं काका, तू बात का समझत नाहीं हो, हमरे समझ में आ चुका है पूरा माजरा। यस है कि पूरे साल में जतना शुभ साइत होत है, ओमहन तो पंडित जी दूसरे न दूसरे घरा लाग रहत हैं ना, तब इन खरती बचा का? जवन बचा, ओकर परिणाम हजे ठाड़ बा, 35 साल के लड़का, ओकर बियाह नाहीं होबे आवत बा। बतिया तो खैर तोहार सही बा चिरौंजी बाबू, लेकिन अब जवन भय तवन तो हो चुका है ना। अब जवन सामने बा तवन देखेक है, कौनो मेर जिंदगी पार करेक है, और काउ कह जाई। मने यहू से फाजिल तो कुछ देखबे रहे, हाँ? 35-36 साल का उम्र होइ गए, तोहरे साथे घूम घूम शंख बजाइत है, वका तो तोहरे बिलगाता नाहीं है, जिंदगी पार करिहैं। बदलू भैया, तोहार दर्द हम खूब नीक के समझित बा, लेकिन अब जवन परमात्मा लिख देहे हैं, होई उहै। तोहरे छटपटाने उदबिग भये तो कुछ होय न जाई, संतोख करो भैया। अरे, ई कौनी मेर बात करत हो काका? संतोख करे के कौनो सीमा होत है? जैसे पंडित जी हर सलिया पूरे इलाकवा भरे में 100 बियाह तो करौते हुई हैं, और कुलिमा बदलू जात है, तब वका कुल देख के संतोख कहाँ है पावत है काका? जब बदलू मंगली होइ गए बाटे, तब भाई कुछ तो संतोख करहिन का परी। हम ई मंगली जंगली पकड़ के नाई बैठा रहब जिंदगिया भर का, बताए देइत है। जउ यसौं के लगन में हमार हिसाब किताब ना सोझान, तो हम अपने सोझवाइ लेब। केहू के इज्जत धै उठाइ नाई रखबे का, बताए देइत है। अरे तेका सानित रहो ससुर, बौराव ना। तोहे 100 बार से ज्यादा समझाए भयन कि भैया हो, सबेरे उठो तो नहाए धोए के कम से कम 1 घंटा बैठ के अनुलोम विलोम, कपालभाती और शीर्षासन करा करो। जैसे खोपड़ाई ठंड रही, दिमाग में हरदम मेहररुआ ना नाची। लेकिन तू बौरान हो, नीक बात तोहरे समझ में नहीं आवत, बिना मतलब के बतकही किहे हो। अपना काहे नहीं किहे रहा अनुलोम विलोम, शीर्षासन, कपालभाती? अपना कैले होते तो आज कुल नौबतिये काहे का आवत, बिना मतलब के बात बतुआय चलत हो। नाय, नाय, बदलू भैया, रिसिहा न पड़ो। तोहे रिसिहा पड़े खातिर कुल बात नाय कहित बाय हम। हमें बड़ा फिकिर रहत है तोहार, बहुत फादिल चिंता रहत है कि तोहरो ब्याह गवन होइ जाए, दू चार ठो लड़के पड़के होइ जाए, तुहूँ खुशहाल रहो। यही नाते तोहरे बापा से का कुल कहा चलायन है। अब एका खातिर बयम्मर न करो भैया। चिरौंजी लाल यस है कि आगी में घिउ डाल के बिना मतलब सोहलाए के कोशिश न करो, हमार दिमाग बहुत ज्यादा खराब हो जाए, हमें जाए दो तो कहता हूँ। ना, ना, पंडित जी, तू बात का अन्यथा तो लेबे न करो। हमरे लोग तोहरे लड़कवा के भलाई के बात करित है। जैसे 36-37 साल के होइन गए बाटे, 3-4 साल कौनो मेर और जब नघाए ले गयो ना, तब बुजुर्गे में गिनती होए लागी, तब नाई होए पाई कौनो मेर में। यही से जितना जल्दी हो सके, उतना जल्दी अपहर ध्यान दियो। ऊ कहाँ सूझत है इनके, नीक काम थोड़ा समझ में आवत है ना। हर बियाह हम जहाँ जहाँ इनके साथे जाइत है, इन्हें इशारा करित है कि ई लड़किनी हमरे लायक है, एकरे महतारी बाप के पता कइके बात चलाओ। वो अपहर के ध्यान दिए के नाई तैयार होते एकदम से। हमें कपालभाती और शीर्षासन करावे चले है यह उम्र महिया। ना, ना, बदलू भैया, तू हालव ना। अब पंडित जी अपहर ध्यान दिया है, अब हमरे सब एकर प्रयास करब। कौनो न कौनो जतन लगा के तोहरो हिसाब किताब सेट करवा दीन जाई। अब ई गर्मी कौनो मेर बिता लियो, अगला जाड़ा नाही बीते देब, चाहे जवन कर देक परी, चिंता न करो। अरे काकी, ई लम्बरदार काका कहाँ घेराए लेहे जात बाटू तू? अब बरवा बरवा काहे छोलाए डारिन यही गर्मिया महिया, आय? अरे काव कह जाई पेलई भैया, हमरे तो सोचे नाई ओरात बाय। अब यह उमिरिया में आए के ये बौराई गए भैया। नवा नवा तान पकड़ लिहिन भैया ये। फेसबुक पर कौनो मेहरारू इनके फोटो पर लाइक कइ दे रही, कमेंट कइ दे रही, बस वही रोज उठे ये गए अपन बार बार रंगवा आए। दुई ठो दांत टूट रहा आगे के उहउ लगवा आए। मने जवन उमिरिया में नाई किहिन तवनो करे शुरू कइ दिहिन भैया ये। सबेरे उठ के योगा करे शुरू कइ दिहिन, क्रीम पाउडर लगावे लागे, और बहुत कुछ है, का का तुहें बता जाई भैया। यही से इन्हें मस्किनवा लइके गए रहन, इनका मूड़ ऊड़ छला दिहन है और धोती कुर्ता खरीद दिहन है इन्हें खातिर। आज के बाद जब दोबारा ई रास्ता ये इख्तियार किहिन, तो आज तक तो नाई मारे रहन, अब बुढ़ापा में इन्हें हम काड़ब। अरे नाही काकी, एका हम मनबे न करब, कहाँ त बतुआत बाटिउ तू? अरे 60 साल पहुँचे वाला बाटे काका, अब यह बुढ़ापा में का कुल करिहैं ये, हाँ? ऐसा जवानी रही तब करबे न किहिन, अब बुढ़ापा में कुल रास्ता इख्तियार करिहैं। मारी लो अब कह दे, यही गर्मी में बेचारू क मूड़ वूड़ छलवाए डारी तू, मने तुहें यही चाहत रहा। चिरौंजी भैया तू लड़का है, अबहीं समझते नहीं, मने बुढ़ापा में ठोर मनई बगदे है। आसाराम का देखो 73-74 साल पर काव काव करत पकड़ा गए है। भजन सम्राट अनूप जलोटा 70 साल पर बियाह किहिन रहा। भैया कलजुग होए, कुछ कहा ना जा सकत कि कब केकर मन बदल जाए। सारा खेती बाड़ी जगह जमीन घर दुआर इनही नाउँ बाय, फंड बोनस अबहीं खाता से निकरबे न किहिन। अब इनके मन बदल जाए यह उमिर में, तो हम तो बोए न जाम अब भैया। ऐसा कौनो बात नहीं है भैया, हमरे साथे झूठा इतना अत्याचार कर डारिन है। ना, ना, लम्बरदार काका, महन गलती तोहार जादे डंडिया छे। अने के मेहरारू तुमसे दुई बात हंस के कै ले तो तू आपन रंगै रूप बदल डरबो पूरा, हाँ? का जरूरत रही अचानक में तुहें बार बार करिया करवावे के? बार करिया करवायो वो तो ठीक रही, दंतवा का सोच के लगवायो काका? फेसबुक पर वीडियो कॉल कइ लेत रहन कबो कबार, केहू केहू का लाइव वाइव आवत रहन, तब दंतवा बड़ा अड़गम देख पाता है, यही नाते बदलवा लिहन भैया। हमरे मन में कौनो गलत बात नाई रही, एका मानव। वाह लियो, उहै बात सही ठहरा जवन काकी कहत रही, त मने तू चालू कइ देहे रहेउ सारा प्रोग्राम, कहो काका? ई तो घोर कलयुग आ चुका है, अब कुछ कहे भरे खैया नाई है। बताओ, जब उमरदराज मनई यह मेर बदल जात है खट्ट देनी, तब लड़कवन का तो चाहबे करी। जब 10-5 दिन काकी तनका गाफिल हो गए होती, तब तो तू खेला कर दे होते, कहो काका? हाँ, सहिन कहत ह चिरौंजी भइया, जब हम खोज खबर न लेहे होइत अउर मौका रहत न जान पाइत माजरा, तब तउ खेल होइन गात हमरे साथे। अच्छा ठीक बा काकी, जवन कुछ किहो तवन तो कइन डारे हो, आगे कउनो अत्याचार इनके साथे न किहो। खाली उहै मोबाइलिया जउने चलावत बाटे बड़कनी, उहै अपने कंट्रोल में लइ लियो, बस अपने आप काबू में आ जइहैं। नाही पेलई भइया, आज सालन से मोबाइल चलावत रहे, ये मतलब भरेक बिगड़ चुका है, इतना जल्दी ये काबू में नाही अइहैं। अब तक 24 घंटा 30 दिन इनका हम निगरानी में राखब, 1 मिनट निगाह से ओझल न होए देब। हाँ काकी, सहिन कहत हो, जब यह मेर के बात है, तब तो अब बगदे के कउनो उमिर हइये नाही है, चाहे जउने उमिर में जे बगद जाए।